tunngorlutik. Arfineq-pingajussaanik ernersiaq qajartortalerami allamik inusserusulluni qaannamik naammattoorsiniartoq naammattuugaatalu nunaqarfimminnut tikeraarsaraa. Qulaaluassaanik tikeraarsaasoq ingerlaatigalugu tulalersorlu ernersiap naalillugu toqukkaa. Qulissaanik toqutaasortaqartut ernersiap angutisiarsuata oqariartorfigigai ernersiap killissaanngissusianik taamaattumillu akiniariartoqqunagit. Ernersialli suli toqutseqqinnissaa nungutsinissaalu aarlerigamigit avannamut aallarukkumaleraa. Isikkanilissaanik avannaanukarnerat Amerlumunngooq. Isikkaniaappassaanik tassaniilluni aavermik pernarnera aamma nuliarnera kingunerilermallu nunatoqqaminnut uternerat. Atuakkami ernersiami taamaalillunga immikkoortiterinera najoqqutarikannerlugu assigiinngitsunik tikkuartuaqatsiassaanga aammami pissutigalugu oqaluttuanik oqalualaanillu siusinnerusukkut eqqartuininni piumagaluarlugit sulili maannamut pisimanngisakka eqqartorumallugit. Unali oqaatigisinnarlugu. Ernersiamik oqaluttuaq sananeqarnerminiilli taamaassimagunarpoq. Tassa kingusinnerusukkut allanit allanngortinneqarsimanngitsoq. Pisimasut immikkoortortani pineqartut imminnut tigooqqaattutut ipput. Tassa immikkoortortat tamarmik pinngitsoorneqarsinnaanngitsutut illutik. Tamannalu pillugu ernersiamik oqaluttuaq aallaqqaammulli taamaassimasorinarluni. Ernersiaq iliarsuk pisarnertunaasiit pisuutitaavoq ukiup ilaanni ajorsarnarsinerani nunguutsisoornermut allalumi pisuutinneqassannginnami. Nerisuutaannaat tamatigut pisuutinneqartaraat. Illumit anisitaanermik kinguneqartumik. Qujanartaqarli arnaqquassaaqartarmat igalermut inissinneqarsimasunik. Taannalu piujunnaarpat qujanartaqaaq nunaqqassuaqartarmata atuakkiamut ulikkaarutissaasumik. Taannalu tikeqqitsiassavara kingusinnerulaartukkut. Tusaamavarput ilami ukiut 1900 ingerlatilernerannut aamma suli sumi tamaani atorneqarsimapput. Kalaallit illulioraangamik torsuummik saneraasigut immikkut quiliortartut torsuunniit iserfigiinnarissamik. Qangalu iggavittut atorneqartarsimasumik. Igalermimmi taaneqartarsimanerata sumut atorneqartarsimanera uppernarsarpaa. Oqaaseq taanna igaleq isumaqarsimammat igaffigisartagaq. Tamatuma eqqarsaateqalersippaanga kalaallit qanga illuminni tassa isersimaffivimminni illeqarlutillu siniffigisartakkaminni iganeq ajorsimagaluartut. Kisianni tamanna sumik pissuteqarsimassava? Sila ima kiannerusimatiginerluni illuni qulliit atorluarneqarsimanatik. Taamaattumillu illup iluani mikisuinnarnik allernillu taaneqartunik qulissarfissaanngitsunik qulleqarsimallutik. Nunatta qanga kiannerusimagaluarnera ilisimatuunik oqaatigineqarajuppoq. Qulliillu taakku mikisut allernit taaneqartut igalluni atorsinnaanngimmata immikkut iggaveqartariaqarsimassapput qalappata illumut eqqutiinnarissanik. Apeqqutit tamakku soqutiginarluinnaraluartut ullumikkulli ajoraluartumik erseqqissumik akineqarsinnaagunanngillat. Anersaluunniit suli ullumikkut inuusortaqaraluarnerluta tamakkuninnga paasisimasaqartunik. Tusaamasaqartoqarpat oqalualaaqqunaraluaqaat tamakkua paasissutissaasut tusarusunnaraluaqimmata. Igaleq taamaalillugu qimaannarlugu arnaqquassaat tikikkallarlakka. Arnaqquassaat arnat utoqqalisimasut kiserngorussimallutilluunniit kisimiittutoqaasut iganermut sungiussilluinnarsimasut qulissartorineqarajuttarsimapput. Kaassassummili ernersiamilu arnaqquassaanik igalermioqarneq igasussaateqarnerinnartut paasineqassanerlutik. Suli taamani tamakkua iggaviunerlutik. Imaluunniit iggaviujunnaarsimanerlutik arnaqquassaanulli najugarisinneqartalersimallutik. Takorloornaqqajarsinnaavoq iggaviujunnaarlutik arnaqquassaanut inissaannartut atorneqalersimasut. Arnaqquassaat igasorineqartarsimappummi taama oqaatigiinnarlugit. Kisiannili aamma amerlasoorpassuartigut ilisiittuutitaasarput. Oqaluttuami ernersiami massakkut eqqartukkanni arnaqquassaaq igalermiorisaq ilisiitsuusimavoq. Tassanimi ima atuarpugut. Anguterpaanngooq taakkua ilaasa qitornaat angut nukarleq nappaannarallarsinnarmioq ingerlaavarsinnarpoq. Toquinnariarmat allamut patsikkunnaarpaat ernersiap arnarsiaanut kussoqigaa oqaatigalugu. Oqaaseq kussuppaa isumaqarsimavoq inuunera naalisikkaa, qumartikkaa. Imaassinnaanerluni arnaqquassaat ilisiittuutinneqartut igalermiorineqartalersimasut. Isersimaqatigalugu, najugaqatigalugu, isigiuarlugulu qanoq iliuuseqarneranik malunnanngitsoq tikkuagassartaqanngitsorlu pisuutikkuminaannerusarpoq. Isiginaguli, najortiginagulu, taamaattumillu qanoq iliuuseqarnera nalullugu pisuutitsinissaq ajornannginnerusarsimavoq. Pisuutitsinissarlu qanoq ajornanngitsigisoq ernersiami ersarilluarpoq. Arnaqquassaap igalermiup illumilu najugaqartut allat akornanni pissutsit nuannaartunaannaviugaluarput. Oqaluttuarineqarpoq illumiittut nunguutsigaangata arnaqquassaap sipaagannguaminik isumagisarai. Taakkulu pisaqaamalillaraangamik, anisereersimallutilluunniit angerlaraangamik, piliarpassuaqarlutillu arnaqquassaartartik avaagilluinnassavaat. Qanoq ilitsiarnermili pisumik pisoqariarmat inuppalulluinnartumik nalaanneqartulli paasiumanngisaannik taava arnaqquassaartartik pisuutileraatannguarpaat. Aasiit qangali pasittaattarsimagaluarnerpaat. Imaluunniit sumilluunniit pissuseqarlutik qangali saassukkumasarsimagaluarnerpaat. Pissutissaviusumilli ajorsaannalersimallutik pinaveersaarsimagallarlugu. Tamakkuali pingaarnerusorinanngillat. Ernersiamik oqaluttuaq aallartikkakku oqarpunga Kaassassulersaarummut eqqaanartoqartoq. Tassa iliarsulersaarutaallunilu akiniaasulersaarnermigut. Ernersiamimi aamma taamaattoqarpoq. Taamaakkaluartoq taakku assigiit marluk akornanni assigiinngissuseqarpoq. Uanga isumaga malillugu pingaartitassaasumik. Tassalu matuminnga. Kaassassuk pinnguarumanerusimavoq eqiatsitaarujuttuusimallunilu asulu nerrersunermut asseqarani. Aana nerissalluni sulisariaqartartoq. Taamaariarmat mittatigeriunneqaannarpoq. Ima naakkitsaattumik oqaatigisinnaallutigu Kaassassuup nammineq pisuussutigisaanik. Kaassassulli pisuusimagaluarpat pisuusimanngikkaluarpalluunniit atuakkiortup takutinniagaatut oqaatigivara naakkitsannginneq taama angitigisoq inuppalaanngitsuusoq, inuussusermut naleqqutinngitsuusoq. Akiniaaneqalerpat pisut suli ajorninnguinnassammata. Oqarlanga inuunermi pisartut takussaasut pillugit pisuutitassarsiorneq ajornartanngilaq. Taamaaliorneq qanoq eqqunngitsigigaluarpalluunniit. Ernersiamilli oqaluttuami allanngorneqarpoq. Napparsimalerneq toqulu paasissaanngitsuupput. Tamakku pillugit pisuutitassarsiorneq ajornarpoq, ajornaraluarpoq. Ernersiamilli oqaluttuami taama pisoqarsimavoq. Kaassassummi qallikkut ittut pineqarput pineqarsinnaasut. Ernersiamili ilorlikkut ittut pineqarput pineqarsinnaasariaqanngikkaluartut. Tassaniippoq assigiinngissut angisooq pingaartorlu. Tassa pisimasoq allamik kinguneqaqqinnani inernermini nukarlequtaasup toqunerani iniinnarsimasariaqaraluartoq. Taamaalisimanngimmalli imalu kingunipiloqartigisimammat taava atuakkiaralugu pissuseq taanna uparuarneqartariaqalersimavoq. Tamatuma ima eqqarsaateqalersippaanga. Kaassassuk ernersiarlu inummit ataatsimit atuakkiarineqarsimanerlutik. Taamaatarsinnaavoq. Atuakkat taakku marluk ingerlaneranni ilaatigut assigiinneqarpoq. Soorlu oqariartaatsimik ujaraanngitsoq allisarpoq. Kaassassulersaarutit ilaanni aamma taamaakkami. Nutaavinerugallaramillu qularnanngitsumik assigiissutaat malunnarnerugaluarput. Unali assigiinngissutaajuarluni tikkuarniagaq Kaassassummi takussaasunut tunnganerusoq Ernersiamili takussaanngitsunut imaluunniit qutsinnerusunut nuunneqarpoq. Pissutaasinnaasut takussaanngitsut tamanillu ilisimaneqanngitsut pigaangata pisuutitassarsiunnginnissamik uparuartuineqarluni. Tulliini nangeqqitsiassavara. Atuakkiortulli ataatsip taakku atuakkiarisimanngikkaluarpagilluunniit inuiaqatigiinnili pisuutitassarsiortarneq ajortuusoq uparuassallugu uparuartortuassallugulu sapiiserneqartuartarsimavoq. Tamanna annertunerusunngorlugu ullumimut nuutassaqqikkaluarpoq. Ernersiamik oqaluttuap ingerlanerani kakkaginartuutippara tassa nunaqqassuaqarnermut tunngatillugu. Taamaattoqartitsinerlu paasiuminaatsippara. Tassa ima. Soormi taava nunaqqassuarmik taagorneqartoq taanna anguserpannut illoqataanngila? Anguserpaat taakku ilaqutariiusimagaluarpataluunniit taamaattorli aamma ilaqutariinngitsunik illoqatigeeqartarsimavoq. Taanna atuakkiortuunerluni nunaqqassuarmik taanermigut inooqatigisaminit immikkoortikkumasimasoq. Taamaatarsinnaavoq. Oqaluttuaatitsinnik oqalualaajutitsinnillu sammisaqalerama oqaatsinik ukuninnga issuaasimavunga. Oqaluttuallaqqissoq qanoq pingaartitaatigisarsimasoq nunaqqatiminillu ajorsajuinnerpaasarluni. Oqaluttuallaqqissortartik nunaqqataasa ataqqisaqaat. Nunaqqassuarmillumi taaneqartoq taanna Ernersiap nammineq ataqqeqaa. Tassungali ernersianngunngikkallarami allaat. Ima allassimavoq. Angerlarlunigooq illup qulaatigut nueriallarami nunaqqassuarmi sunaaffa paami killinganit isigisorsuugaani annilaammingaarami tassannga aserluni aallarpoq. Oqaluttuani nunaqqassuarnik taanillit atuakkiortuunersut atuakkiortuunnginnersulluunniit pinnginnerullugit taamaattorli pasitsaappakka tassaasut allakkut ima oqaatigineqartut pingaartortat. Tassa angakkut saniatigut nunaqarfinni ataqqisaasut. Nunaqqassuulli maani pineqartup atuakkiortuusimasinnaaneranut uppernarsaataasutut oqaatigineqarsinnaavortaaq ima ilaqarnera. Nunaqqassuata taama oqaluttut, tassa arnaqquassaami toqutsiumallutik. Nunaqqassuata taama oqaluttut tusaasaleramigit inerterumagaluarlugit oqaasissani artulinnguatsiaannararai. Taama oqaluleraangata tusaajumanagit qimaannararai. Taamaaliorpoq oqaasiinnakkut toqqavillugit oqaluffigigaluarunigit inuunini navianartorsiortittussaagamiuk naak ataqqisaagaluaqaluni. Taakkumi kisiisa oqaluffigigaluarunigit kinguneralerpat puigorneqassapput kingornamut iluaqutaassanngitsut. Taava oqaluttualiorpoq, atuakkiorpoq. Akiniarneq eqqarsaammini misigisamigullu aammalu allat misigisartagaasigut assuarnartuutittuaramiuk. Akiniaanerlu isorigamiuk takutinniarlugu akiniaasitseqqaartariaqarpoq. Namminerlu akiniaanissamut ilitsersuussigallarpoq. Taamanimi tamanna inatsisaammat inatsilli ajortoq. Akiniaaneq ileqquuvoq ajortoq. Anguserpaat ilaasa qitornaat toqummat arnaqquassaaq pisuutitaalluni toqunneqarpoq. Pinnguarlutik Ernersiaq ajanneqarluni orlutinneqarami akiniarpoq toqutsilluni. Taava anguserpaat Ernersiamut akiniarput imaluunniit akiniarniaraluarput. Taava atuakkiortup apeqqut una tikippaa: Akiniarneralli sumut iluaqutaava? Taava tamanna takutinniarlugu atuakkiortup Ernersiaq piginnaassusilerpaa. Atuakkiortup oqaasiisa nipaatalu pikkunassusiat akiniarnerup iluaqutaannginnera ima oqaasertaleramiuk: Anguigartullaraluaramikku natsersuannguatagooq meqquluaaluunniit ataaseq kipisimanngilaq. Taamatullu Ernersiaq taama sakkortutigisumik akiniarnera anguigartareerluni paasersuanngormannimi atuakkiortup pisariaqannginnerarpaa. Ernersiaq inertertariaqarlugu: Taamaatiinnarniakkit, inuit ilaqanngitsuusaat imaasillutik ilattornertoqaat. Nukissuarminillumi atuinerata kingunera avaanngunarluinnarpoq. Ima allassimammat: Ernersiaq pillugu nunaqqataarutiinnaqaagut. Qangami kiserliuallannannguarsi. Taannaqalimi atuakkiortoq ulapilerpoq: Ernersiaq toqutseqqimmat nunaqqatigiissuit qinnuigiartorpai akiniaaqqeqqunagit, Ernersiaq saaqqummilluunniit killissaanngimmat, akiniaaqqikkaluarpata nuutaaginnaqinammata. Atuakkiortup akiniaqattaarneq ilungersorluni unitseqquaa. Imami ilungersortigaa: Ernersiaq puiortinniarlugu nunagisanilu asasani qimaannarlugu avannamukaallugu. Malunnanngilluinnartumillu tamanna ima pissuteqartillugu ima oqarfigaa: Ilumullia piumaguit avannaaliaatissagaluarpakkit. Pinialeqqaannguanigooq avannaarsuaq taava kisimi nunassaavoq. Piniagassartoorsuugamigooq aavernik qilalukkanillu piniagassalissoovoq. Illit tamakku takuneq ajorpatit. Ilami pissutigitittuusaagaq naleqanngitsoq. Sulimi nuannerneruvoq ernersiap akiniaqqissinnaaneranik puigortitsinera. Taavaniilerlutik ima oqaluttuarmat: Nuleeruttornialerallarlugu naartungaalerami utoqqaagiisariakasillarlugu. Naartugami, naartugami erniniaannaleqarmi. Erneriallarami panissaarluni. Erneriallarmat angajoqqaarsiaasa atissaaruppaat. Atissaarunniariaraat qulliup eqquani angutaa issiaavarluni supilersinnarmioq. Taannaanerporuna anguterpaat toqutaat. Atuakkap oqaassutaa: Akiniarneq ileqqorineqarpoq, ileqquuvorli ajortoq, taamaatinnerli ajornanngilaq. Akiniarnermit nuannernerusunik sammisassaqarpoq pitsaanerungaartunillu, tassalu piniagassarsuit nuliarlu. Akiniarneq taamaatinniarsiuk aserornarpoq, taamaatinnerlu ajornanngilaq. Ima atuagaq naaneqarpoq: Ernersiarooq kingumut nunaminut pigami, kingornalugooq avannaaliarani, nunaminigooq tassani utoqqalisannguarujoq. Ernersiami atuakkiortup pikkorissusia tupigusuutigaara. Ernersiap angutissaa ilungersortittuarpaa ilungersornermik anginerpaamik anguniakkanilumi angutillugu, tassa ernersiani akiniaajunnaartillugu. Atuakkami Ernersiami soqutiginartunik arlaqartunik oqaatigisassaqaraluarpoq. Maanili una tamani soqutiginarnerutitara naggasiutigalugu kisiat piniarpara ima allassimasoq: Ingammingaa nunaginngisaminiilerallarluni ernersiap pisassani ajorsaatigijunnaarujai. Allatut oqarneq ajornangajagunarpoq, tupinnaq. Ernersiamik atuakkiortoq taamatut ilanngussaqarnermini sunami taava pisimavaa, sumilluunniit siunertaqarsimava? Tassunga tunngatillugu una oqaatigisariaqarpoq: Kalaallip nalinginnaasup sungiusimasaminiinneq iluarinerusarsimavaa nunaqarfitoqqamini, piniarfitoqqamini, qaammavigisartagatoqqamini. Nalunagu sukkut nuimanerussasut ilisarnarluartunik ilikkarluarsimasanillu naleraqartitsilluni. Aammalumi nunagisami silaata allanngoriartortarnera ilikkarsimasorisani pingaartilluinnartarpaa. Nunaqarfimmut allamut pigaangami allassartarsimavoq. Allassarnerlu kinguaattoortitsigajuttarsimavoq piniartup nuannarinngisaanik qiimajunnaarutigissagaanillu. Taamaassuseq ullumikkumut atortutut isumaqarfiginarpoq. Nutsertut nutaanut pisut ajornartorsioriummata. Tamannali atuakkiortup isumaqataaffigisimanngilaa. Akornutigisariaqanngitsutut, kinguaattoortitsisariaqanngitsutut, nuannaarunnaartitsisariaqanngitsutullu isumaqarfigisimavaa. Nammineq misigisimanerlugu. Qularnanngilaq. Aammami allat taamaattut takusimasinnaavai. Taamaannerli naleqquttuutissimanngilaa. Puisimik piniagassamilluunniit allamik takuguni piniartup kialluunniit qanoq iliornissani nalunngilaa. Taamaattumik nunaqarfimmut sungiusimanngisaraluamut nuunneq akornutaasariaqanngilaq. Allaasinnaavoq piniagassanik sungiusimanngisanik aatsaallu takornakkanik piniagaqalerneq. Ernersiakkulli qanoq iliorpat? Tusartigu atuakkiortup unikkaarinninnera ima oqarluni: Qamaqqaartaleramik qaagaangat namminnerluunniit siulliunneq ajorput, nunallit aallarteqqaarlugit aatsaat aallaraaraat. Ernersiakkormiut nutaanut pigamik sungiussisimasunit ilinniaqqaarallarput, aallareeraangata malittarlugit, ima kinguneqartumik ingammingaa nunaginngisaminiilerallarluni Ernersiap pisassani ajorsaatigijunnaarujai. Oqaannartariaqarpoq, naamik ajornartorsiuteqarpoq. Tusarnaareerparput kalaallit oqaluttuaatitoqaat Ernersiaq, Otto Sandgreen aaqqissuisoralugu.